Ulda di buha, para kabal deka ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Dado batarang ya na renungan, malaka ta habayang. Yagama o Mauri ba ma kahuru karada ta hagamu, ba ma paoha pamalanggu ya na ngaramu. Mulana na paayi, yaka na panamungumu, walung ta ladu na malalapahu, lapaka tarahinaya. Iraka piaku na nyema ba iga ma ta magaluli ha dona. Tarahinaya i Mauri, rijungu meka patingi rangu ya na lipulungumu. Naunamu kamu woga maka kahilu rangu raihi, woga maka lua kama maka ba mpahalaku ya ta murukuma. Mula ni Muri Yesus ye na pmanima. Amin. Ulda di buha, na renungan yayi walina ta buku renungan Wasiat, na kawuduna ba lapi makaweda. Padiki ya walung ta lipulung Kejadianu kawudu 27 dalaru 30 lapa ta dalaru 38. Na papatadada, yaka dika na dalaru 33, nama wina na linguna. Katataku ne ki Isaku, manga di wina. Yaka jereka nama lopa patamangu ranga mataba, manga di na ngidi ga nyua. Ulda di buha, duta ta kalrangu barita, malapi makaweda. Dikinya ngerana, na tau na makaweda, ba ngidi ya na sertifikat umana, manga na ngarana duna ba pahepanya ta ngara anana. Na manga kika nau na anana papahepanya na ngara sertifikatu. Dan helu ihi lima kinyaka na makaweda. Tidi mata kineka ba na haduka. Na pata dakalung tangu yayi, ye ya napa na pamangeda tungu. Ba ta haga kanyaka na kaweda mada. Na lapi makaweda ba di ainyaka o yaiga ta Perjanjian Lama. Ta Kejadianu 27 dalaru 1 wina. Kaweda ne ki Isaku. Da kaburu kada matana, dana helu ita maka. I Ribka na ihi umana, ye ki Yakupu na ana kamurina, haingi pangadang da kaduda. Ba da lapi ya i Isaku. Taka tahabalina nau, katataku ne ki Isaku. Ba na penyaka ba da lapi ya. Na katataku ni Isaku, memang dapa imang tuwuna. Taka ba wai paduta kaka marahe. Biha ba na hina atida. Bolu paka oli. Na ihi umada. Yaka na ana wikida. Ba na lapi taka balda. Ulda di buha, na waingera na madakalung ta kuru uma ni Isaku, dana bula manya na tau Israelu. Na lapi de na mbokulu Isaku yayi, di tuluhu keka ta buku bakulu, da mula padenungu mana na parama ni Ribka ye ki Yakupu. Taka kapiaku ba penya wina. Ba ye yayi Mauri Allah. Na mapadowi na makalung tahabalina na madakalung ta murukuna na taurara. Yaka tauna abu kakadi. Ba mu rame na madakalung. Ba mu lapi makaweda. Abu pakidi na waingera yayi. Ba mu padeni wainya na paramamu na madakalung wai. Amin. Malaka ta habayang. Manga meka patingi rangu ya na lipulungu Mauri. Naunamu kam pamula maduga meka ta atima. Kam peku paki ya ta murukuma. Dangu abi malapi makaweda. Kam peku uruhu hada makaweda da ina amama. Tadane ba mu namu manyama. Mula ni Mor Yesus jaka dika na pamandi ma. Amin. Ulda di buha, de nau na kana lipulung na parangu da tarahina yai. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, jaka ba mi pabar nya ta ulim. Jaka ta mi nau, manga mi ka padiki duma mi ba mi wewar nya na pulung, nya mi jaka na YKB. Mor Yesus na pamringu pamalalami.